မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈတၢဝ်းလူတ်ႇ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ တီႈၼိူဝ် ယူႇထုပ်ႉ ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ပိုတ်ႇ ပရဝ်ႇသႃႇ မႃးတၢင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပိုတ်ႇ ၵူးၵိူဝ်ႇ မႃးတၢင်းၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈ ယူႇထုပ်ႉ ၵမ်းသိုဝ်ႈၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႅမ်ႈၵႂၢမ်း တႅမ်ႈၸိုဝ်ႈၵႂၢမ်း တီႈၼႆႈ ႁဝ်းၶႃႈ လႆႈၸႂ်ၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ လႆႈၸႂ်ၼႆ လွၵ်းၸႂ်ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ တဵၵ်းပၼ်ၼိုင်ႈၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ တေတဵၵ်းပၼ်တီႈ ၵႂၢမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ นางในสตรีที่มีปลาย ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေဢဝ်ၵႂၢမ်းဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေဢဝ်ၵႂၢမ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေတဵၵ်းပၼ်တီႈၼိူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးၵေႃႇပီႇ လိင်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးၵေႃႇပီႇ လိင်ႉတီႈၼႆႈၼႆႉ ဢၼ်တႄႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေၵေႃႇပီႇ လိင်ႉၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေသိူတ်ႉႁႃ လွၵ်းထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တေဝႃႈ သဵပ်ႉ ၾရွမ်ႇ ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ သဵပ်ႉ ၾရွမ်ႇ ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တဵၵ်းပၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းပၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ၵမ်းၼိုင်ႈၼႆႉ ဢူဝ်ႇၶေႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈသႂ်ႇ လိင်ႉမၼ်း တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ တေမႃး ၵေႃႇပီႇ ဢဝ် လိင်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႇပီႇ ဢဝ် လိင်ႉတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းမႃးဝၢင်း တီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈ တၢဝ်းလူတ်ႇ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူဝ်မၼ်းပႃး မႅင်းမၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈမႃး တဵၵ်းပၼ် တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းပၼ် တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉ ၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၵမ်းၼႆႉ မႃးယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ် ၵႂၢမ်းဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတဵၵ်းပၼ်တီႈ မေႇၼူႇၼႆႉ ၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ တေၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်း ဢိတ်းဢွၼ်ႇ ဢွၼ်ႇၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တႃႇတေလူတ်ႇယဝ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေမႃးတူၺ်း လွၵ်းလၢႆးလူတ်ႇ ဢေႃႇတီႇဢူဝ်ႇ ၶႃႈၼေႃႈ။ လူၺ်ႈဢမ်ႇမီး တူဝ်မၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ လူတ်ႇၵႂၢမ်းမၼ်းလၢႆလၢႆၵူၺ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ သမ်ႉတေႁဵတ်းႁိုဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ တႅမ်ႈၶဝ်ႈၵႂႃႇဝႃႈ YT ၶႃႈၼေႃႈ။ YTMP ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်း ytmp3.com ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ၶလိၵ်ႉမၼ်း ၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ မၼ်းၵေႃႈ တေၸႂ်ႉႁဝ်းသႂ်ႇ လိင်ႉမိူၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ တေဢဝ်လိင်ႉ ဢၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉသေလႄႈ လုတ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ လူၺ်ႈဢမ်ႇပႃး ဢဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ လူၺ်ႈဢမ်ႇပႃး ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမၼ်းၼႆႉ ၶႃႈလႆႈသဵင်မၼ်း လၢႆလၢႆၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈဝၢင်း ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းတေမီးဝႃႈ လဵၼ်ႈ ၼႆၵေႃႈ ပလေး ၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ တၢဝ်းလူတ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ တၢဝ်းလူတ်ႇပၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်းဝႃႈ ၽဵင်းဢၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈ ႁဝ်းလူတ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ ၸွင်ႇပႃးလႆႈ ဢမ်ႇလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ႁၼ်ယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈဢၼ်လူတ်ႇမႃး မိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေႁၼ်ၵၼ်ယူႇဝႃႈ မၼ်းလႅပ်ႈဝႆႉယဝ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇတေလူတ်ႇ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ လႄႈ ၶႃႈၼေႃႈ၊ လူတ်ႇ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ လႄႈ ဢေႃႇတီႇဢူဝ်ႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈႁူႉလွင်ႈသင် ၽိူမ်ႉတိူမ်းၼႆၵေႃႈ တၵ်ႉၶဝ်ႈမႃးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ၊ ၸင်ႇၵွႆႈထူပ်းၵၼ် ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။